Odesuokl, odesuoklel ang. E ma a bedul meseked e kede di kuit er a ungil tekoi. Le di di da di taku. Oi, me a ungil, ita sils el mer kid el rokui e ng kede kuk mer a chelsel omesubed er a tekoi er a siukang. Me a omesubed er chelecha el sils a tekoi er a cheldebechel er a beluu. Me a cheldebechel. Cheldebechel a cheldellir a rechad el oumesingd el telbedbodes el ngar er a eungel a omerreder er a bek el beluu er a Belau el ngar er ngii a cheldebechel er a redil me a cheldebechel er a resechal. E aika el cheldebechel a ngar er ngii a ngklel, ng kakerous er a bek el beluu me a beluu. Aika el cheldebechel a kldmokl el oeak a omingel a beluu. Me ng obii el mo er a bitang me a bita el taoch el uaisei el obii a beluu el mo er a bitang me a bita el bai. Aika di mo bliongel el erung el ngar er a eungel a kot me a ongeru el kebliil. E a teletelel aika el cheldebechel a di osisiu el mo er a rengedel a beluu. A remochedal aika el cheldebechel a tuobed er a kebliil, telungalek, me a blai el oltirakl er a omingel aike el mla medung er tia el babier, bitang me a bitang. Me a le uaisei aike el kebliil el mo er a kot el rubak me a kleblillel a mo oltobed er a rechedal el redil me a resechal el mo meleketek a cheldebechel er sel bita el taoch. Me aike el kebliil me a kleblillel a ongeru el rubak a dirrek el uaisei a teletelel. Te mo meleketek er a cheldebechel el oltirakl er a keblillir me a kebliil er a ongeru el rubak. A cheldebechel er a beluu a diak el urrechomel er a redil me a resechal. A redil a kuk cheldebechel me a resechal a kuk tang. E a kesengil e ng edei el cheldebechel er a resechal me a redil er a bitang me a bita el taoch. E dirrek el kesengil e ng edei el bai er a bitang me a bita el taoch el kirel a cheldebechel. A cheldebechel a ngar er ngii a mengeteklel me a metelil. Me a mo olab a dereder er aika el cheldebechel a tuobed er aike el eua el saus er a klobak. E tirka a okedongall el kmo techemachel. Ng osisiu el ngakl a mo er a resechal me a redil. Techemachel. E mengeteklel a cheldebechel e ngar er a eungel a ongeru el rubak a chemachel er a ongeru, ongerung me a ongeuang el blai. E dirrek el nglungiuul el mo er a uriul. Nglungiuul el mo er a uriul. Ongerung, ongeuang, ongelolem, ongeai, ongetruich. E a remetelil a cheldebechel el ngar er a eungel a kot el rubak a ongedei el rubak. E a metelil a cheldebechel el ngar er a eungel a ongeru el rubak a ongeua el rubak. Sel bo er ngii a rurt e ng tir a olab a rurt me a a telbetbelel a beluu er a rurt. Me sel masbedel a kot me a ongeru el rubak me ng uaisei. Ng di mo ultuil er a bebil er a ulderidel er a beluu el mo er ngii a dertelkib el kakerous er a bek el beluu. A cheldebechel er a Belau el rokui a ngar er ngii a deruchellel el ngar er a klou el mo er a kekerei. Me sel kot el cheldebechel a uai a teletelel. A teluechel el dui el klobak a obii el mo er a bitang me a bita el taoch. E a mo kudmeklii a ileakl el cheldebechel el mo obengterir a rebebil er a remeklou el chad er a beluu el olab a dui me a lechub e ng ngklel a blai. Me sei a mekedmokl e aika el cheldebechel a mo mungakl el kmo klou el cheldebechel. A rubak el dil a dirrek el mo obii el mo er a bitang me a bita el taoch. E mo obengterir a rebebil er a remeklou el dil. E kudmokl a derta el cheldebechel e tia a klou el cheldebechel er a redil. A ongeru el cheldebechel er a redil me a resechal a dirrek el mukdubech er tirke el mla meklou el chad el oumesingd er tir a mla mo bechiil e ileakl el blai, e ng ngar er ngii a ngerechelir er a blai. E aika a cheldebechel el mo mungakl el kmo ongeru el klou el cheldebechel. E a mo meng ongedei a cheldebechel er a redil me a resechal a mo kedongall el kmo ng kekerei el cheldebechel. Tirka a oumesingd el mekekerei el sechal me a redil el dirkak bo el bechiil. Te dirk, e dirrek el dirk diak a ngerechelir er a blai. Te dirk mesuub a tekoi er a blai me a buai. E aika el mekekerei el cheldebechel a melangch, el cheldebechel a melangch er a remechell el tolechoi el mo meklou me te mo chad er aikakid el cheldebechel. Sei a urerir a remekekerei el cheldebechel. Te melangch er a mekekerei el tolechoi, e melangch a klterir el rekodoll. Ng belkul a kmo a bo lemeklou, e te mo chad er aikakid el cheldebechel, le te mildang er a remekekerei. Di ng diak el subed a cheldebechel er a bita el taoch a bo lolangch er a, bo lomelechakl tir a rengalek er a bita el taoch. A klou el cheldebechel el mo lmuut er a kekerei el cheldebechel a chemur a ngerechelir. Me aikakid a ngerechelir. A ngerechelel a klou el cheldebechel er a resechal er a beluu a oungerachel er a meklou el tekoi er a chelsel a beluu. Te mellemel e metelil a tekoi er a beluu el dubech. Me tirke el mekekerei el cheldebechel el ngar er a eungel me te dirrek el klekerngel a llach me a budech er a beluu. Sel kot el klou el cheldebechel el dil a oungerachel er a meklou el tekoi el dil. Meklou el tekoi el dil er a beluu. Te mellemel e tebechelel e mengkerngel a rokui el tekoi el dil. A ngerechelel a ongeru el klou el cheldebechel er a redil, a resechal a oungerachel a ureor el beluu. Me te oureor el kmal klou a ngerechelir er a klekerngel a beluu me a mekemad, te dirrek el ngar er a rurt, te ngar er a urrurt, e dirrek el oungerachel er a kerreker er a beluu. A ongeru el cheldebechel el dil a chad er a, chad a urerel a tekoi el dil er a beluu. A ongeru el cheldebechel el dil a chad er a urerel a tekoi el dil er a beluu. Te mesisiich el oldubech a omengereker el oeak a klemengelungel e olsiseb a udoud er a beluu. Ongedei el cheldebechel er a resechal a ngii a kekerei el cheldebechel el sechal er a beluu. E uai a losisechakl, e uai a losisechakl er a ureor me a ngii di el tekoi er a beluu el mo er a rengeasek el me dubech. Te oumesingd el ngar er a mekekerei el ureor el olengeseu er a ongeru el cheldebechel. E dirrek el mengkerngel a beluu me a mekemad el ngii a ulseked er a tekoi el beluu. Dirrek el sebechel ngar er a urrurt. A ongedei el cheldebechel el dil el ngii a kekerei el cheldebechel el dil. A di ua urerel a ongedei el cheldebechel el sechal. Di diak el ngar er a rurt, e diak el lemengkerngel a beluu er a mekemad, e diak el ngar er a klemengelungel, e a recheldebechellel a bita me a bita el taoch a blibii a urerir el loruul. Ng di ng sebechir el dmak el lorurt er a ta el ureor. A metelil a lorurt er a ta el ureor el oeak a klaumedengei er a metelil me a bdelrir a cheldebechel. A recheldebechel a bliongel el uaisei, e ng di ng diak el belkul a klaucheraro. Tia klaudiais e kaidesachel er a okedmeklel a beluu. Aika el bita me a bita el taoch, ng ngar er ngii a cheldebechel er a ongeru el rubak el mo er eou, me a kot el rubak el mo er eou. A kakerous a ngerechelir. Ng di ng sebechir el dmak a ureor, le tekoi el lousbech er ngii el uase, le te kaudiais, e kaidesachel er a okedmeklel a beluu. Sel debo er tia el chart, e a dereder er a beluu er a resechal a ngar er ngii a kot me a ongerung, el ultuil er a bita el taoch me a bita el taoch. E ngar er ngii a ongedei me a ongeuang, me ng kot me a ongedei a ngar er a bita el taoch, me a ongerung me a ongeuang a ngar er a bita el taoch. E a ngerchelel a kot el rubak er a bita el taoch, me a ngerchelel a ongeru el rubak er a bita el taoch. Ngerchelel a ongedei el rubak a metelil a cheldebechel er a bita el taoch. E a ngerchelel a ongeua el rubak a metelil a cheldebechel er a bita el taoch. A cheldebechel a di osisiu, ngii me a teletael er a resechal. Isei a dosuub er ngii el tekoi er a cheldebechel er chelecha el sils. E a kede kuk mo er sel lollachitnger. Mo llachitnger er chelecha el sils a oruklel a Madachelbai. Me tia cheldecheduch er a Teblak er a Ngardmau. A Ulachetiu a ulechell er tia el blai, me a Madachelbai a ochell. Kede mo ousbech er a Ngirateblak me a ngelekel, me a ochell el mo omeketeklii tia el cheldecheduch. Me a Ngirateblak a ngar er ngii a ngelekel el Ulachetiu. E dirrek el ngar er ngii a chebedel a kesol er ngii el Madachelbai. Te dmak el kiei. Me a Madachelbai a chad er a omelenges. A Ulachetiu a chad er a omilil. E dirrek el mo oumenged. Ng cheleoch el ngalek er tia el blai. Me a ta er a klebesei e ng dilubech a ta el omeruul el ngar er a chelsel tia el delengchokl. E ngka el chedil a milechellii a Ulachetiu. Sel lebo er a meselech, e le mei el oliokl, e ng bliongel el oruklii el tedei. Ngar er ngii a oruklel a Madachelbai, oruklel a Ulachetiu, me a oruklel a Ngirateblak. Ng kakerous el otekiall er a reakl. Me sel lemei, e ngka el mechas e ng meliokl. Aike el ngellitel kukau, aikei a mo er a oruklel a Ulachetiu. Me a oruklel a demerir. E aike el kakerous el otekiall er ngii. E aike el misaker me a mekngit el kukau a mo er a oruklel a Madachelbai. E ng mei el mo locha er a reakl, e kakerous a reakl er tir. Sel lemei a Ulachetiu, e ng di mei, e ng mei aike el oruklel, el mesisiich a ongulel kukau. A Madachelbai sel lekuk lemei el omengur, e ng misaker a ongulel, e tituok el omengelel. E ngii a orreched el mo melenges, me ng di outekangel el kmang a le klebesei. A ta er a klebesei a derrir a miliokl. E riruul a kelel a Ulachetiu e ng mei el locha er a ungil kukau e locha er a oruklel. E ng mei a kelel a Madachelbai el ikel kora ulellitel el locha er a oruklel. E ng di bo loltak e ng milecheuid. E ngiluu a oruklel a Ulachetiu el loia er a reakl er a Madachelbai. E nguu a oruklel a Madachelbai el loia er a reakl er a Ulachetiu. E tir a mermang er mei. Me a lemei a Madachelbai a milenges me ng mei el mo tucherakl a omilel. E mo er a bkul olbed me ng meruul a olsengel. E a Ulachetiu a mermang el tmuu er a blai el mo mengur. A lebo el, e ng mlo tengelii a oruklel a Madachelbai. E a lenguu el mei e bo lebechedii e ng nguu a, e ng mekngit el kukau. Me nguu a metichir a kboub. Aika ngera me a, aika te ngera el chad a mengang. Aika diak el kelir a rechad. E a bo lenguu tia el mei, e ng misaker. Me lebetir, e ng di mo er a ralm. Me nguu el torakl a ulengal er a chab. E kmo, ng techa me ng aikang. A Ulachetiu a milechebedechii ngii el chimo er a oruikl, el mridii, milechebechii, e nguu el mridii er a ulaol. E oungerel el kmo, aika ng diak el sebechir a rechad el mengang. Me a Madachelbai a rirebor er a bkul olbed, e meruul a olsengel. E kora kekerei el melekoi el uase bo mchermii a oruklel a Madachelbai. E ngika el okdemelel el ngar er a blai a orrenges er ngii. Me a leta el ongeru me a ongedei el uase, e rrang, ngera me ke melekoi el uaisei? E ng diak a meruul a olsengel. Me ng mo ileakl el lmuut el omechederenges er ngii. E a lorrenges er ngii el kmo, kau bo mchermii a oruklel a Madachelbai. Ng dilu el uase, me rrang, kulekoi. A lebong, e ng okerker er ngii, e ng ak mul kmo tia ikid el teletael er a blengur er tia el blai a oumesingd er a bek el sils. A oumesingd el kerreker er a udoud er tia el blai a losiik a Madachelbai. E a le ng melenges, e mla chitinget a olbedabel el rokui. E sel lebo er ngii a blengur, e sel kebesengei bo er ngii a belsoil, e tia ikid a teletael er tia el blai. Ng dilu er ngii el kmo, ke lmuut el uaisei, me ngka el rubak a becha el kebesengei e ng mechar er ngii a belsoil. E ng becha lodengei, e ngka el okdemelel e a becha el kebesengei e ng mo er ngii a belsoil, e ng orrekedii ngka el dirk er a teblak el oklii. E dilu er ngii el kmo, ke lmuut el uaisei er a rengalek el ngar er ngii a ungil el blekerdelel me a omsal meterkakl er ngii. Me ng dilu el uase, rubak e dirrek el lilecha er a rengul. Me a becha el dibus a uchul a chetiu me a delal. E ng mocha okerir ngka el chebedel er a kesol er ngii er a Mada Chelbai. E kmu er ngii el uase, ke mo ngmai ikel rokui el udoud el ngar er a chelsel a olbedabel. E kau a mo remuul a chidudes el mengududem. Me a Mada Chelbai a ngar er a chelsel a, a Mada Chelbai a mlo er a ked, e me ng remuul a chidudes el mei. Me ng mekek a ikal olbedabel, e tminget e nguu el mecherei. A becha el secher er ngika el rubak me le medei. E bo lenguu a olbedabel a dirk er a teblak me a ngelekel er a uchul a chetiu. E ng di chidudes. Ngilai a ngetilai el diak el mera el udoud. Me ng di mle, te di mlo mrot a ulurir. E meang a demederir, e kmo a uisek er kid. Tia belkul a kmo bo mchermii a oruklel a Mada Chelbai. A suobel er a cheldecheduch, a doungelakl er a rechad, a suobel er a cheldecheduch, e ng diak a doungalek er a rechad, e ng diak a olitechel a klengelakel. Me a ta er a belkul a tekoi er a mo a kot, a kot a okeuik e ng obached. E a lokeuim, e ng diak lobached. Ak lmuut el meleklii sei. Ng belkul a uase a bo mchermii a oruklel a Mada Chelbai a suobel er tia el cheldecheduch a kmo a doungalek e ng diak olitechel a klengelakel. Me a belkul a tekoi el kmo a lekerong ng okeuik me ng obached, e a lokeuim e ng diak lobached. Isei a ollachitnger me a omesubed er a cheldebechel er a beluu er a Belau er a irechar. E ngak a Joel a kmal mesulang, mesulang. Isei a ko omesubed er chelechang a teletelel a buk er a remechuodel. Kom kmal mesulang me sel mei el Sunday, e kim lmuut el mei. Odesuokl, odesuoklel chang. E ma a bedemesek de kerdikuit er a ungil tekoi. Le di di da di takung.